Qu'è-te que cein pâo bin ître ? Hiè, n'é min z'u de mîtra. Por su, l'ètâi pas lo djonno fédérat. Tot parâi, sant ti venu, courieu, mè dere salut. M'ant baillî por la sâi l'îguie de tchoû couet. Qui chio alò venî, molâ lè coutî, adan, quemet faut, voliant mazalâ, por s'ein fére à de bon, lo faut caïon. Mè vu dan reindzî mè z'affére, et testâ solet sein notéro. Dan, voici mon testameint. Mon sang sarâ por mon borriau, faut perdounâ. Baillo mè sîe âi valottet, por lâo folî, lo mépris, mè deseint caïon, por ein sè fére dâi moustatse. Pioton, orolye, avoué mon rebouille, farant la soupa âi pâi mein croûye. Lo valet, por son mariâdzo, ma tsambetta de derrâi, l'a bin meretâ, qu'à vicaille ne m'a jamé laissî sein taille. Mon bourillon por la perrotte, se dâi coup la raisse crotse. Âo pére-grand, lo boutefâ, por lo repé de l'einterrâ. Ma tiuva por la serveinta, sarâ por su tota conteinta. Et por finî, mon reindemeint, por clliâo que sant jamé conteint. Tserdzo lo tia-caïon Filon d'exécuteur testamentaire. Que lo bon Diu dâi caïon sâi avoué mè dein mè couson. Du que l'è 8 hâore âo relodzo, l'è tot de